ꓓꓴ ꓟꓵ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓯ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓢꓶꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ-ꓕꓱ-ꓫꓲ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓟ ꓮ ꓦ ꓣ ꓙꓳˍ ꓟ ꓤ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓦ ꓣ ꓙꓳˍ ꓟ ꓤ ꓫꓵ ꓥꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓲ ꓐꓬ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓤ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓤ ꓒꓴ ꓫꓪ ꓧꓶ ꓐꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓶ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓒꓬꓽ ꓡꓳ ꓒꓬꓽ ꓥꓯ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓢ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓢꓲ ꓢꓶꓹ ꓢꓶ ꓬꓲꓻ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓢꓶꓹ ꓢꓶ ꓫꓵ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓐꓴ ꓓꓲ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓸ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓑꓲꓸ ꓬꓰˍ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓝꓮꓲ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓦ ꓞꓶ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓠ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓪꓴꓸ ꓠꓶˍ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓙꓬ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓠꓲꓽ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓮ ꓐꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓐꓴ ꓓꓲ ꓗꓽ ꓔ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓦ ꓗꓹ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓬꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓠ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓥꓪꓽ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓐꓲ ꓓꓲ ꓪꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓳ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓢ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓪ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓩꓴ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿